All right, and I'll just put that there. Thanks. Ninanâskomon anohc kâ-kîsikâk, êkwa pêyakwâw mîna kêyâpic ê-wâpahtamahk ôma kîsikâw, ita kâ-miywâtamahk. Êkwa ôma mîna kâ-nanâskomoyahk pîkiskwêwin ôma ê-ayâyahk, kiyânaw kipîkiskwêwininaw. Êkwa mîna aya mitoni mistahi ê-miywâtamân mâna ê-âhkamêyimoyahk ôma kiyânaw, ê-kakwê-pasikônamahk ôma kipîkiskwêwininaw. Mistahi aya ê-wanihtâyahk ôma kiyânaw kipîkiskwêwininaw êkwa anohc. Mâka êkwa aya ka-kakwê-âhkamêyimoyahk, sôskwâc ka-kakwê-pasikônamahk. Êwako ôma ê-miywâsik ôma aya kiskinohamâtowin ôta kâ-ispayik mêkwâc aya Blue Quills ôma. Mitoni ê-âhkamêyimocik, kipîkiskwêwininaw ka-kakwê-pasikônamahk. Tâpwê wiya aya ê-kî-miyikôsiyahk ôma kiyânaw kipîkiskwêwininaw, Mâmawi-ôhtâwîmâw ê-kî-miyikoyahk ôma pîkiskwêwin. Êkwa ôma kiyânaw iyiniwak kâ-isiyîhkâtikawiyahk, tâpwê môy ka-kî-kakwê-wanihtâyahk ôma pîkiskwêwin. Kâ-pê-ohpikiyân niya, kâ-kî-awâsisîwiyân, môy kîkway ohci-âkayâsîmowak aya ninîkihikwak, nikâwiy awa, nôhkom êkwa aya nicâpân. Kahkiyaw niwâhkômâkanak môy wîhkâc ohci-pê-âkayâsîmowak. Kahkiyaw, môy kîkway nôhci-pêhtên wîhkâc awiyak ka-âkayâsîmot. Nayêstaw ê-kî-pê-nêhiyawimototâkawiyâhk, kahkiyaw kîkway ê-kî-kiskinohamâkawiyâhk, ôma kahkiyaw kîkway nêhiyaw-isîhcikêwina. Êkwa mîna kahkiyaw kîkway ê-kî-pê-kiskinohamâkawiyâhk tânisi kê-isi-pimâcihoyâhk. Êkwa ôma kiyânaw ê-kî-miyikôsiyahk, êwako ohci aya mâka ê-sôhkahk ôma kipîkiskwêwininaw kiyânaw, pokw îta aya ê-âpacihtâyahk. Êkwa mitoni ê-mamihcihikoyân mâna ôma êwako ôma pîkiskwêwin. Tâpwê ôma kâ-ayâyahk ê-sîtoskâkoyahk ôma, êwako ôma kiyânaw kipîkiskwêwininaw. Êkwa mîna aya mistahi aya ê-nâtamâkoyahk pokw îta. Êkwa ôma kiyânaw tâpwê ê-wîcihikoyahk, ê-kiskinohamâkoyahk. Ninanâskomon êkwa ôma kiyânaw ôma, tâpwê ôma êwako ôma kiyânaw kipimâtisiwininaw, êkâya wîhkâc ka-kakwê-wanihtâyahk, mîna ôki ôtê nîkân awâsisak tâpwê ka-kakwê-kiskinohamawâyahkik opîkiskwêwiniwâw, êkâya ka-wanihtâcik. Ka-mâmawôhkamâtoyahk ôma, tâpwê ôma. Êkwa ê-nanâskomoyân niya tânisi ê-kî-pê-isi-ohpikiyân, nayêstaw ê-kî-pê-nêhiyawi-pîkiskwâtikawiyân, nêhiyaw-kiskinohamâtowin ê-kî-miyikawiyân êkwa ôma. Êkwa anohc êkwa nîsta ninanâskomon, nitawâsimisak ôki nisto kahkiyaw ê-kîs-ohpikicik, kahkiyaw ê-kî-pê-nêhiyawi-pîkiskwâtakik, ê-nêhiyawi-kiskinohamawakik. Êwako ôma êkwa kîstanaw piko ka-kakwê-pasikônamahk, ka-pimohtatâyahk ôma pîkiskwêwin, êkâya ka-kakwê-wanihtâyahk tâpwê. Êwako ôma ka-âniskô-miyâyahkik kôsisiminawak, kicâpâninawak, ôtê nîkân awâsisak. Êkwa ôma miyo-pimâtisiwin ê-kî-miyikôsiyahk, miyo-pimâtisiwin pîkiskwêwin ohci. Êkosi ninanâskomon, êkosi piko pitamâ nika-kî-itwân. Nimiywêyihtên ê-âhkamêyimot ayisiyiniw, ê-kakwê-pasikônahk ôma pîkiskwêwin, ê-kakwê-pimâtisîtotamahk ôma pîkiskwêwin. Ninanâskomon êkwa ôma, êkosi piko pitamâ nika-kî-itwân. Hay hay.